Jumaxa sarant'awayañäni, jupanakax Cruce Villa Adela ukankapxiwa, ñawa direcciones ukanak sayt'awayarak, teléfono taypis jawsant'apxarakismaw munat markachirinaka. Jilanaka kullakanaka, wakichäwimp chikancht'asiskakiñäni, katuqt'añäniw jilanakaw yaqhipanakax provincias tuqinakat purt'anipxi, arst'asiñatak jupanakaruw katuqt'arakiñäni. Kamisaki hermano, jallalla. Walik, walik purt'antax hermano, kawkhatsa purt'aniwayapta hermano. Provincia Pacajes, uksat jutat, hermano. Ya, kunjamakiskis. Ayllu Pasa, mä ayllu nanakaxa. Ancestral, como atna. Ya. Entonces, mä, ya, kawkit jutat, hermano, nakaxa. Hasta pin jutapsa, sa. Qhipur uñt'añan, ayllu Pasa. Hermano, sutimasti? Ángel Montevilla sata, sutixa. Hermano Ángel, kun amtäwimpis purt'aniwaytan, hermano. A ver, nanaka akampi jutat mä, jilatanaka, nanakapit akam qhana arruqtapana. En que nanakaxa aka gobierno, presidente Arce mä decreto apst'ix. Ukhama. Siwa, documentos ancestrales se consolida, con una ley consolidación amistix. Leyenaka utjix, ¿no ve? Saneamiento simple, saneamiento dotación, ukhamanaka utjix antaxa. Uka ley apst'ixa, jay qhatu nanaka sarant'apxta, y lo cual, nanakax la mayoría sapxta, actualist'asxañäni. Nanakan documento achilakanxa 100 jila maranïxiw. Janiw wawanakatak utjxit. Mä uchaparas reforma agraria, uñt'arakinakapas inratinxa. Ukhama. Ukatsa, ukanxa, 60 añoxarakiw pasxarakiw, hermana. Ya. Nanaka wawanakar jayt'awañäni uta papel, aka mä documento. Aka wawanakar qhipur ampi. Nanakar tatanaka jayt'apxarakituwa. Pero titulonaka mä, pero ukatsa. Uka taypit, pues, tiyakama, aka intratutaraki, nanaka sarap, a ver, actualisasxañäni, como kunanakas sarnaqtatwa. Y documento ancestral actualización urmantxapta. Janiw saneamiento simplekisa, janiw dotacionakisa. Entonces, mä qawqha jilata utji, resentido. Jumanakax apxapxta, inrarusa, impuesto apsustan, utji, ya. Ay, kuna qhanañcht'iriw jutap kullak. Jilatanaka utjiw resentido, sap, ukham jan chuyma askitur askirikapat. Akham jupanakax mä diputado invitapxi. Ukatxa mä seminario apañtaki. Pero akachaxa niyt'asak mä jupanakax siw autoridades. Janiw autoridadnakakit jupanakax, akax autoridadnakax nanakan. Ya nas elegir, pero akan jupanakax autoridades siw akan. Las autoridades de la propiedad originaria ayllu Pasa. Pero jupanakax janiw elegitäkiti, hermana. Ya. Kunjams k'arist'apxanax, chuymanaqinakachi jay. Pero janiw jupanakax elegitäkis ni kunas. Mä jilatax elegir, uñtaw Félix Tancar sat. Jaya tiempo que sananaya hasta jan nomt'atat ayllu Pasat sat. Pero janiw sum chiqpachar apnaqkarakitpa jilata. Pero na hermana, jay qhanañcht'iriw jutapta. Realmente aka hermana Marujapi ukax jiliri ayllu Pasat sarta. Ukax jilka, sullkanakarak. Na nomt'apirakit, mä comisión nomt'apit, aka mä reunión tantasta, mä sarak may, ch'amanchanikipin uka documento sarnaqapta. Pero utjapiraki resentidonakas, pero nanaka akham qhanañcht'asax lit, ña, Lit, es que aquí ya, autoridades, ¿sí? Que son autoridades, ¿no? Ya. Qhanañcht'asakiñäni, hermano. Ukhama, entonces, hermana, mä k'utanaka chuymacht'asitata qharürux, mä seminario apañ muni, mä diputada Lero satam uka, pero, kamsakirakinis kullakita, qhanañchañ mun, qhan. Anchita actualización documento walikischi nanakatakix. Sapa maynixay documento qhanañcht'awxañ, wawanak jayt'awxañ, manapxanixay saneamiento simplekis, nirakis dotacionakis. Nanakax kamisita tatankan papelonakpäkix. Ay, qharu kunkaytat sarantaskapta, hermano. Ña, sarantiwa, ya, hermana. Ya, inrat purapxarakiwa, reuniones luraxapxarak bastante, comisiones nomt'asipxarak, ya, comisión saratarakiwa, oficinakaru, ña, sisxapxarakiwa walikiskiw sas. Uka papel certificado churxañpan aka semanaka. Pero wal churisipxi, qawqha solicitud, jan sarantañpatix uchapxi, hermana. Pero ukampach sarantaskiw, hermana, seguramente nanaka tukt'ayapxäwa aka documento. La mayoría jay mantapxta actualización de documento ancestral jaykumpix. Ukampa, hermano, mä, este, formulario apt'atawa, ukan saskiwa, los 184 propietarios, más los corporados, ukakiriw sarantan, pero walt'ata, hermano, pero ukakiw razonamiento, hermana, ukakiw jilanakaxa qharurutakix no sé, kawkhat hasta jawsaskarakchi, jutam, jutam, pero no, qharuruxa presencial utjkarakinit amuyta, porque realmente tamax mä qhawqhanik será janipiniw jay, tamax siskitix, la mayoría ha dicho actualización del documento ancestral. Sarantapi kullaka, chalitawkum, ya, kullaka. Aka solicitud de digna autoridad. Akaxa siwa Toribia, diputadaw qharurux El Altunkan, ukat janiw akax mä tallerpas t'apxitasman sarakiw jupax. Taller kunjamapachas aka uraqinakatsi kamachi ayt'awayapxi, aka saneamiento de INRA departamental y nacional sarakiwampi. Ukampirusa aka decretos supremos, jaysat utjawayki, ukax kun sañ muni, ukaru jilpach jawillt'apx jupanakax, ukham nayax aka cartan entiendxa. Akax siwap, Decreto Supremo 29215, Ley 3067, Ley 20, akaxa 1257, ukatxa aka convenio, ukanakawa, ukan utjatapaxa, akax sarakiwa, 169 sarakiwa, y UIT de la Ley 073. Uka kamachinakata yatiriw jutani. Jay ukhamata aka qillqant'ataw, ukhamat nayax ullart'araksma, hermano. Waliki. Akax llätunka alwapacharu, uka local Chuquiago, camino a Viacha, frente a Los Hornitos, jall ukhankaniw mama diputada Toribia Lero, jupaw uka tuqir jutani, uka kamachinakat yatiri, jay ukaw, jay uka solicitud apaniwayatatax, hermano. Uka jilatanakax janipi autoridadakitix. Ah, ya. Siempre una base, como que wasina que anchita juchax autoridad aytaskix ukay, ¿no? Ah, ya. Uka qhanañcht'añ wakisiraki. Qhanañcht'añ munapx, hermano. Ajá. Ya, jupanakax janiw, simplemente wasikiw. Ajá. Como hay veces, pero ukampirus akan qhanañcht'akirakiw, hermano, aka kamachinakat yatiyapxita, yatiyapxta, janiw siskiti, ayllu fasan ukan sara, mä uka, ukam siskit, ¿no? Akan siwa. Aka documento apanawayatata juma, ukan siwa uka kamachinakata, estatutonakat yatiri uka diputadax jutan, jay ukham qhanañcht'arak, hermano. Uñt'ata uka diputada, uñt'ata, realmente claro qhanañcht'ani. La cosa es, hermana, jilatanakaru akham jawsthapi, uka wananakaru walikit. Jutapxam akar tayira paciencia. Mä gastitunak, hay veces kawkirpach jutapxi jilanakaxa, chiqachisa saltapxi. Entonces, gasto, perjuicio, hermano, que jutat, compañero, walik. Jutat. Acá, jilirim. A ver, hermanar arst'arakiñan, hermano, kamisakar uñt'asiñan, aski jayp'ukipan. Walik, sutimampt'añan, hermano. Sí, hermana Carla, aski jayp'ukipan, jallalla, hermana. Hermano. Bueno, no, aka hermano Ángel jupaxa, wali antiguo chachaw, yatxatarakiwa. Nanakawa, nayawa chhijllatata jiliri, ayllupasat kullaka Carla. Ya. Ukhatarun aka hermano Jaime Roque, Félix Tancara, taqis yatxapxarakiw, mara maranakaw Félix Tancara apnaq ukhama. Jan qhana arst'asisa, urasax thaqiwa medios económicos, ¿no? Ukhama favorecimiento thaqiwa. Sí, jan ayt'añanit, ya, ukhapach, porque ya. Utjañapaw mä justificación, ya, ¿no? Hermano. Akus karaksnat, ya. Ukhampiniw sasin, ya, ¿no? Ukhampirus. Entonces, hermana, jupanakax si autoridades. Janipi ukham autoridadkiti, nayaw chhijllatata, hermana. Ukhar, ya, qhanañcht'iri sutimasta, hermana. Jutawayta, hermana. Entonces, chiqpachansa, jaqi jutantiwa, urasax confundipxiwa, ¿no? Ukhama, ukhama. Nanakawa. Sutim qhanañcht'añan, hermana. Ah, ya. Nan sutixa, hermana, Maruja Yolanda Chávez Gutiérrez sutixa, hermana. Ya, hermana Maruja, jumaya utt'ayatatax autoridad, democráticamente, ukhama. Ajá. Pero t'asiway taqis uñt'apxitu, hermana. Ukhamampan, ukch'apachan jupanakax munapchixa, sumatay ataycht'amt'asiñax, hermana, ¿no? Taqin, jani ukham taqi, ya. T'aqasarañakaspatix, hermana. Autoridad, jupanakax basipxiw, janiw autoridadakit, ukhan pantjasipxa aka hermanonakax. Ah, ya, ya. Say, hermana. Uk qhanañchiri jutapta, hermana, entonces, ¿no? Janirakiw jaqirus confundiñakiti, nanak. Nanakax sarantasiktwa, kamisa hermano Ángel sisixa, mä urunakana nanakax chaqtawxapxa, wawanakana. Ukat aka sapit saraqiritwa, sapxaniw, ¿no? Nanakaru wakt'apxarakitu, kunapachasina surco fundir purxarakchiñani. Ukhama. Entonces, taqi maynis wawanaka derechonis karktan, hermanito. Uk qhanañcht'iri jutapta, hermana. Walik, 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 hermana, qhanañcht'iri jutawaytax ukhamat, janiw akaxa, nanakax autoridadanak ukham convocapta aka tantachaw sasinwa, jilanak purt'anapx, a ver, jilatar katuqt'añan, kamisaki, hermano, sutimampt'añan, aski jayp'ukipan. Bueno, aski urupan jichhüruna, esta tarde, nayax sutixa Gregorio Alanoca, ¿no? Chhijllatarakitwa autoridad, estancia Muramay uksata, ¿no? Pero nayaxa aka qhanañcht'iri jutapxta, hermanampi chikt'ata, porque jupaxa autoridadapxta convocatañ, janiw ukhumäkiti, jupanakax basikipxiw, ukat ukaw naru impulsitu aka lugarar jutañ. Ya. Jupaxa basejama ukhum nanakar consult'apxataspana, wakichispa ukham parlt'asiñan sasin, nanakax tal vez ya sapxiristat, ¿no? Pero jupanakax autoridadjam sarnaqap ukax jan walikit, hermano. Ukax jan askikit, janiw askikit. Thakinakasax utjkistuxa, hermano. Ukhumaw kullaka, entonces, aka jilatanakax kuna amtampi ukanaka ukhuma wakicht'ayapxchi. Entonces, nanakaruxa takichapkitaspas ukhum nayaxa sintis, hermana. Ujú. Ukch'aw aruxa, hermanita. Walik hermano Gregorio, chiqans como yaqhipacha jilanaka kullakanaka, ukataki autoridades originarias utt'ayatapxaraki, jupanakaxa irpirinakapchix, ampi, ukatxa yaqhipacha janiw sutaytasiñas askikarakit, kunapachatix sutaytastan ukkhax kunansa jupanakar yaqsna, jay ukhamakiraki amuyasxarakix, ukatxa, chit jilanakax razonan purt'anipxarak, porque documentox saraki autoridades, jay ukhamat. Jay ukhamäkipanxa, nax sarakirista hermanos, aka kamachinak jilatayt'awayampi, taqinitakiñapay, jani jupanakatak, ni jumanakatakiñapay, taqinitak. Porque es una obligación de los diputados, diputadas, senadores, jupanakaxa yatiyapxañanakapa. Uka decretos supremos ukanakax kamsañch muni, kamachinak lurapki ukanakaxa kamsañch munaraki, más socialización jall ukhamata, ukat jumanakas jawillt'apxarakisma pachpa diputadaru, a ver, yatiyapxitchi aka leyenakata, decretonakata, porque markachirinakaxa, hermana Maruja, yatipxañanakasaw. Kuns jaysasipki uka manqha tuqina. Yaqhip pachanakaxa aka decretos supremos ukanaka jayst'atutxa, jani jiwasarus yatikstu, mä imposición ukhamäkaspasa dictatorial, jay ukhamay amuyasirakix. Pero aka leyenak lurapki ukanakasti, mä socialización utjañapay bases, jiwasanakampi, jumampi, nampi, iyawatat jumax janicha, nayax iyawat janicha, kunamch jaqhat'awaysna uka tuqiru, askiñapatak jiwasatak aski uka kamachiyampi, jay ukay irnaqapxañanakapax aka autoridades, diputados jupanakax, askiski ukham jawillt'awinakax, pero yaqhip pachanakax akham t'aqha t'aqha sarnaqtan o yaqha tantachasistan, maysa tuqinx yaqharak, ukanak janikiw askikit jilanaka kullakanaka, ukataw wakis mayacht'asipxañäni, aka pachanakanxa mayacht'asiñ pachankapxañanakasawa, janiw akham jiwaskam t'iñiyasiñ pachankapxañanakasäkiti, yaqhip pachanakaxa amuyatat sipatxa, wali jan wali urunakas jutkaspan jay ukhamakiw amuyasi, ñaw elecciones ukanakas purintanirakini, ukatakiw inasa wali kun diputadonakas, diputadanakas kun aka intención de política tuqim saraqanipxarakikchini, pero ukampirus jupanakan janiw uka política ukham saraqanipxañanakapäkit, jan ukasti aka estatutos sistanwa, decretos supremos, leyes uk yatiyapxañanakapaya, kawkhantixa aka pachpa municipionakasan, aka provinciasansa, sapaqata municipionakasansa, sector sectorax wakicht'atächixay, utt'ayatapxiw sapaqat diputadonakayampi, circunscripción, jay ukanaka utjawayampi, jupanakaw jilpachas, jupanaka saraqt'apxañanakap, jilpacha. Akax nan sectoraxax circunscripción uksatxay nayax wakintayatast, ukar saraqt'añaxaw, yatiyaniñaxaw aka decreto supremo, a ver, tata presidentex kuns jaysaway, askit janich jiwasatak, jaysaptat akax mä imposición ukhamjamaw sasin. Jupanakax saraqapxañanakapa, yaqhip pachanakax jani saraqapkitix ukay llakisiñjamanakax, mayakipkaspas jay ukhamaki complicidad, jay ukhamakixaspas, ukhamakiraki yaqhip pacha jilanaka kullakanaka amuyasi. Pero aka leyes ukanak lurapki ukanakasa, saraqanipxañanakapay, es su trabajo, es su obligación de esos parlamentarios. Nayax aka ley luraskta, a ver, iyawaptat janich, jaysapxaw aka kamachinak, pero yaqhipachax janiw jaysäwinaka utjkit. Ukat yaqhipachanakaxa organización social jiwasanaka wakicht'atan, ukanira, ukanakarakiw juchanitan jan jawillt'ir jupanakaru. Nanakax qutthapt'apxawt mama diputada, señor diputado o señor senador, jutamay uka leyt yatiyapxit, ukhampinit janich. Jan ukax yaqhipachax kun radiot may nanakax ist'apxarakirist. Jay ukhamaw, wakisirakampi. Kunjamakis diputadax uksa tuqin jumanakan diputado jutaskit yatiyir hermana Maruja, janirakich. Bueno, ukhatarux hermana utjiwa pusi diputado, representante de provincia Pacajes. Ujú. Janipiniw kunapachas ni arunt'asiris jutkit. Marantapxarakt, jupanak purnuwarasipxi, uks uñjapxarakt hermana, ¿no? Risa llakt'asiñapi jumax ast qhanañcht'awitaw hermana. Janiw nanaka jupanakat ni aruntak jan katuqapta hermana Carla. Ujú. Ujú. Janiw utapkitix, a ver, chakuna leyenakas. Hermanita sawiyama, consenso, consenso watawa. Jutapxiwa autoridades INRA tuqita. Ya. Purt'anipxiw Calacoto markaru, ujú, estancia Llallawarux purt'ani, General Campo uksa purt'ani, taqis ist'asipxiw hermana. Janirakiw jamasat ukax apatäkit hermana. Ujú. Taqi kunas qhanar aptatäskiw hermana. Ukhama, ukhama. Ujú. Ukhamakiw hermana. Uka socialización, kunans yanapt'apxätam, kunatakis askipach aka INRA tuqit aptayasiña, ukanaka yatiyapxaraktamay, jumanakas jiskt'asipxarakiñanakamay, sí, ajá, basenakas taqini. Kunans jan walt'ayktaspaxa, a ver, INRA q'umacht'awix papel ukhat jay ukanakax wakisiraki jiskt'asiña hermana Maru. Igual, ukham chiqpacha, ukan razonakiskarakiw hermana Carla. Ujú. Ukat, pero janipi akham arbitrariamente utjañapäkitix hermana. Taqis democracia uka pachpar thaki aptasiñaspay hermana. Ukhama. Ch'ananaka llaktam qhanañcht'iri, ujú, janiw jupanakax autoridadakit, sí, basepxiwa. Ujú. Nanak, nayaw chhijllatat hermana, democráticamente, ¿no? Uka sullka jilaqataxa na ladunkaski, ukham hermanita, ukham qhanañcht'awiyam hermana Carla. Walik hermana Maruja, a ver, hermano Ángel, qhanañcht'awakipuniñan, kunjamakiskis aka comunidad Phasa, kunjamakis irnaqt'awinaka sarant'ataski, proyectonaka utjaskit janicha, kuna proyectonakas uksa tuqin munasispan hermano. Proyecto tuqitx wali munasix hermana, pero janikiw utjapxituti mä suma proyectonaka. Autoridad nuevo alcalde, janikirakiw proyectonak churkapxitut, incluso nanakat t'aqanuqtatjamakïxapwa, janikiw mayisisiñ utjkiti. Ya nanakan mä amstat municipalmentexa, ujú, ayllu Pasax payar t'aqatapï. Pero legalmente janiw t'aqatäkit, nanakax ayllu mayakïskapxi. Mayakïskapxi. Mayakï, cha walik. Nanakax lurt'xatwa, mä sap planonikiw mistxix INRA, ujú, p'apatuw. Mä sap planoniki, 180 propietarios, khaya tiempot pach jutatan, hermano. Ujú. Ya, mil, pä corporadompi. Jichhax, uka jilatanakaxa, ninkhat saskwa, janipi conformekitix, ya, kunjamay jupanakax munapchi, qhan sapxarakitas, akaw leyixsas, jupanakax yatir yatirjama tukuparakix, pero jani pronunciamiento utjkitix, mä akhamar sart'añän siñax, hermano, utjkit. Mä juk'itaxa, uka nanakan sullkanakaxas, utjiw sax jiliri, amstat Charaña tuqutut, nanaka payat Calacoto y Charaña. Entonces, uka tuqut, Charañ tuqut naya, jilataxa, nanakaru uk sapxitux. Ya, jupanakaw lur, akanak jupanakaw lur. Janiw nanakax jan wal lurawaykapti, natakas suymaxa taqi kuns lurawaykapta, aylluta akhamaw. Aka edadankapsa, kunatakiris nayas jan wal lurawayäs mä wawanakan amtasiñpatäki, chikir mä qhipürun wawanakas sum sarnaqasiptaki. Mina tuqits ukhamarakiw, minaw nanakarux taripaskapxit mä peticionanakamp. Ukar mayacht'añchikis janiw mayacht'askapti, hermano. Seguramente mä decretonakam mistañchini. Nayrüruw mistxañpana, no sé, ukar jupanaka defiendipchini, kamachapxi. Na jiliriyätwa, defiendewayt, hermano. Janiw, hasta competición papel pagataru, a foja cero, como está ahora. Janiw mä kuat qhipa jilanakapan sigue seguimiento. Kuat, ya, como que se llama. Ay, como no pasa, hermana. Janikiw suma proyectonak churapkituti, ni akan mä, janikiw churapkituti, hermana. Claro, gobierno tuqut utjiw, pero municipio tuqut janiw utjkiti. Gobierno kun churaptam. Invernadero. Ah, ya, invernadero. Viviendanak churaparakitu. Ah, ya. Ya. Viviendas sociales. Oh, vivienda social. Aya, mä alaxatunak churaparakitu. Ya. Ukanakaki. Uka sapa maran jamaw utji, uka thanit arka, janiw, japa arka. Nanaka participación popular janiw uñt'kapti jumas yatistaxa, hermano. ¿Cuánto un hermano recibe, no es cierto? Janiw uñt'kapti, hermano. Alcaldeki ukx jun sint'aspati kuna proyectonak, kuna ley, porque qhanakiw aruxa, janiw nanaka uka participación popular kuns katx, hermano. Jani kuna proyectonakax utjkarakiti. Era que utjkarman. Uka ichax uka utjitaka, thakinaka, yaqhipachax jumanaka laq'a thakinaka sisiptaxampi, laq'akiskiw thakixa. Ukat ripiado, ukanak luraskit janich, porque municipion irnaqawipaw ukax. Reclamañpax, jiliri, amsat reclamt'añpax. Jan reclamkana jani, nayakax paykut mistan jistax, thak pichirix, ya, reconozca taychixay. Ah, entonces, ukaxa, sapa thakis tanakan calamin jamay ni jalañ jani. Depende, sapakut ukax ripiaña. Jamay, hermano, ni ripiatakis ni kunas. Chamachax thakis saraskarakiw chak Calacotar mayskit 10 kilómetro saransi, asfalto, nanakax kurukurkama asfaltatay. Pero ukat khaysarux laq'akixi, ukat. Laq'akamakixi. Laq'akamakixi. Kun laq'a sala kisara. Ukat alcalde uk q'umachaskit janich. Ukaxa, nipni. Camino vecinal jani nanakan uñjata yaqata. Ukat kunakrak alcalde lures uksan. Solamente a ver, jatsnay alcalde kunas lurtasa. Plazanak q'umachixa. Jani utjiti kuna q'umachatasa, nanakar mä centro salud presente instalación. Ni ukas inaugurt'atakis chikam. Ukaña mä 5 marzo kutaxpacha, seguramente kuna faltaski, siwa, kunaka faltaski. Pero realmente nanakax munapt mä centro de salud. Ya, machaqachixay, inaugurt'aspa alcalde. Ukas jani utjkiti. Ukhamakip, kullak. Autoridades originarias jupanaka mayt'apxarakit janich. Mak'itax, janikipi autoridades waynanakat manchix, waynanakax, no sé, jamakiw razón kurkapitat, a ver, mis aparakiw. Ukax alcalde mikich waythapisxap. Ukhamakiw waythapisxap. Amparat q'upt'at, sasa. Q'upt'as, q'upt'as, que. Ay, como, qawqsa waqt'u, yaqhipacha kuna, ukhamapuniski, hermano. Yaqhipachax kunapachatix unxtasisxapxi, hasta alcalde jank'akipini autoridad originaria jawsa, jamasat jawsant, juta manq'a waxt'a, mä qawqha qullqim ichxarut'ayawachi, hasta ukampix olvidado. Armatakix. Ay, como que, hermana. A ver, hermano, mä qawqha arunakampi ist'awayñan, pach utjkipana, aksa tuqin kunjamakis ña wañamaru, waña phaxsiru mantantañani, yaqhipachax umat jumanaka aksa tuqin t'aqhisipta, uywanakataki, forrajes ukanaka, kunjamakis aksa tuqitxa sarantt'at utjaskarak, hermano. Sí, uka kullaka llakisiñarakiwa. Ukas na personalmente ukat llakt'as porque wañantxiriwa, phaxsi, uka junio uka phaxsin wañaxiriwa. Ukhama. Ukax umaxa, gracias a Dios, utjasipkarkitu, muxsa umakwa. Walik, jaway, walik. Awiniski, walikiskarakiw ukax. Entonces, forrajexa, chamaraxa, sumarakiw churaway, estexa, cebadaxa, utjaskaraktan, wali acumulataskarakiw. Walik, walik. Utjaskarakiw uka, uka tuqutxa kusisiña utjaskarakiw. Pero uka chaxa lupix wal yatuki wañchxi. Uka preocupación, kullaka. Ya. Ukch'aw kullaka. Uka tuqinakati inas yaqhipachax yanapt'anak utjarakispa, nanpi anchitax utjkiwa, pero akaxa octubre phaxsi, noviembre phaxsiw hasta forraje, forraje istan waka manq'arwampi, uywa manq'ar, ukanakax jan utjarakispati, ukataki inas wakicht'asiñ wakischispana, uksa tuqin mayt'aña, inas mä prevención utjañapa, jumanakpach taypita, autoridades gubernamentales, alcaldía, ukhamaraki gobernación, uksankirinakasa churapxaspan jistanampi, jumanakaw yaqhipachax wal t'aqhisiñanakan jikxatasipta, umaw jitankirinakax jikxatasipkax walikiki, pero khitinakatix jan uma utjkix ukhay, hasta waka manq'as wal pharsuwayxi, ch'aphaqsuwayxi, jani hasta aka lupimpix may qaqantawaxi, walipini, waka manq'ax jani suma muxsäxitix, waka manq'atakis, ni qarwa manq'atakis, ni iwij manq'atakis walïxiti. Ukanakax jan askïkarakitix, hermano Gregorio. Jallallakïpanak, arunakan purt'anirakïta, hermano. Hermana Maruja, kunampis qhanañcht'awaysnan. Tukt'ayañatakiwa, hermana Carla. Nayaxa sawiyawa, próxima Asamblea General apasiniwa, 19 del presente mes, 19 de mayo, ukkhaw tantachäwinak apasipxañäni, jilatanaka al tantökipxama, mayacht'ata sarantaskakiñäni. Ukhama. Contra viento y marea, satawa, hermana. Nirakiw chiqpachansa, hermana, chuyma sust'ayasiñäkiti. Ukhama, ukhama. Mä ayllun mä thakhin sarnaqasirïtanwa. Ukham muyt'asis sarnaqapxañäni, jilatanaka. Bueno, mä qhipürkamapanay, hermana Carla, y yuspagaransmawa, aka micrófono confiach'atamana. Waliki, waliki, hermano Maruja, hermano, kunampi chhaqatawaysa. Yuspagarapsmawa, kullaka, akham katuqt'apxista. Realmente parlt'awayapa, qhipürnaka kurt'aniparakchi, hermano, Waliki. Waliki, hermano, walikpin purt'anawaytax, hermano Ángel, hermano. Walik, jallallakipan, hermana Maruja, janiw chhaqasïtati, hermano Gregorio, jutakïtawsas, muchas gracias, hermano, walikpin purt'anawayapta, akxarunakan suyapxaraki. Ya.